Oh, ngana musti tahu, Po. Kita da pi antar balapor di Polres. Dong bentak-bentak pa kita, dong nintau kita sapa. Di Polres? Di Polres? Ada Polres, satu Polres pokoknya. Contoh baru-baru ini to, Po. Ada viral dang, di Talaud dang. Dorang ada bilang ada nakes, kata ada ba, apa? Ada bademo. Itu yang kita nggak mengerti. Yang selalu dorang jaga bilang itu nakes, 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 nakes. Apa sih itu depe duduk permasalahannya itu apa? Depe duduk permasalahan. Opo pernah lihat nggak kita bademo di kantor gubernur? Kalau namanya kubur orang tua, toh nggak mungkin toh torang mo aneh-aneh dang. Gitu, jadi nak bayar kata pa depe apa, pa yang ba-backing. Dan torang pe survei cukup di atas dan nggak semua senang soal hasil itu toh, namanya juga politik. Oh, kalau kita tapi lawan ngana, Hil, kalau ngana di atas kita nggak senang. Iya no, makanya. Oh, kan ya, pasti aku dong. Aku tukang kamu. Ya pastilah. Sekarang kita sudah dengan Ibu Hillary Brigitta Lasut, wanita terkuat di Sulut. Aduh, amin. Halo. Karena sesuai hasil suara, kan Ibu kan nomor, ya? Nomor berapa di Indonesia, Ibu? Nomor satu kalau cewek. Kalau cewek nomor satu. Iya, kalau campur dengan cowok nomor lima. Nomor lima. Bapak sombayang, iya, tolong. Lima. Berapa itu suara, Bu? 310 ribuan. 310 ribu. Puji Tuhan. Mama. Ini disclaimer sedikit, saya tidak dibayar ya untuk membuat video ini. Betul. Kita heran. Ini kita yang memang karena kebetulan kita ada di Bandung, Ibu di Jakarta, jadi kita bilang, Bu, bukan apa kok torang biking video? Karena terakhir torang biking video itu tahun berapa, sayang? Tahun berapa? Adik masih kecil itu kalau nggak salah. 2022? 2 tahun lalu, 2 tahun lalu, Bu. 2 tahun lalu. Dari kita masih nona-nona. Sampai sekarang? Sampe abis kaweng ngoni datang. Sampe kelar itu lagi. Sekarang so bagini, so bunting. Oh. So... Oh, tunggu, banyak yang belum tahu Ibu hamil. Oh, iya. Banyak yang belum tahu. Ini hamil, iya, berapa bulan, Bu? So mo masuk 5 bulan, teman-teman. Oke. So dapa tahu depe Puji Tuhan, cowok dia. Cowok, oh cowok. Nama so ada? Itulah nama ta da pikir kalau nda Talaud, Porodisa atau apa, ta da pikir mo se nama. Masih ada bau-bau. Iyo tuh serius mo se nama itu. Coba kata tawa. Talaud. Jangan. Ta mo se nama rencana kalau nda Porodisa. Apa itu Porodisa? Talaud pe bahasa Inggris. Oh, Talaud pe bahasa Inggris. Iyo, atau bule-bule dulu yang da datang da se nama. Kalau nda tu pulau di Talaud torang ada Karakelang, apa ta mo suka se nama yang babagitu dang. Sekarang Ibu periode yang sekarang sampe bulan apa ya? Oh, kita sekarang kan belum lantik, Po. Jadi kita kan Iya, nyanda. Periode yang lama ini. Yang lama itu sampe Oktober. Oktober. Harusnya kita sampe Oktober, tapi karena kita pindah partai, PAW ganti, jadi mundur dari jabatan. Oh, berarti sekarang ini sudah mundur ini? Mundur dari kok. DPR? Mundur sudah tahun lalu. Oh, ta baru tahu. Ih, iyo, selama ini dang. Selama ini kan kita cuma ti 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 ti. Iya, ti, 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 ti. Bisa dipahami, iya betul. Paham. Oh, jadi so mundur? Iyo, Po. Kita bertarung sebagai orang biasa. Oh, jadi sekarang orang biasa ini? Biasa sipil, dong, sipil. Biasa. Sedangkan kalau DPR le tetap warga biasa, dang. Oh, kita baru tahu. Cuma ada YouTuber Sadewa. Yang dari Sulut berapa orang, Bu? Kalau DPR? Oh, enam, enam kursi. Enam kursi, ya. Enam kursi. Ini sekarang so puji Tuhan so dua periode berarti. Iya, dua periode. Nah, kita kan baru-baru da posting tentang pesta rakyat nih, Bu. Nah, sekarang bahas itu dulu. Itu kan pesta rakyat itu banyak kita lihat di komen. Wacananya memang sudah dari dulu. Sudah dari sebelum pencoblosan. Oh, sebelum pencoblosan. Iya, jadi pesta rakyat itu ada, tiba-tiba muncul satu komen di FB, status kok dia, "Bu, kalau Prabowo Gibran menang, deng Ibu le menang, bikin akang ulang pa torang pesta rupa kemarin dang, yang pas tu di KONI." Yang pas tu AHY datang, yang pas Oh, Prabowo datang, iya, iya, toh. Boleh nda bikin akang pesta rakyat pa torang? Kong kita sebelum terpilih, toh so terlanjur berjanji toh, Po. Iya. So mesti bikin, karena masyarakatnya tatahu pasti butuh hiburan le toh, abis bakale-bakale banyak kemarin. Abis tegang-tegang politik. Abis tegang-tegang, iyo. Kong jadi sekarang dorang minta pesta rakyat, kita kabulkan dong. Oke. Ya, nah, siapa-siapa yang boleh hadir so, Bu? Nah, yang kemarin torang so hubungi, semoga berkesempatan hadir dan boleh. Oh, yang depe tamu utama dulu ini. Aduh, kalau tamu utama, Opo so tahu. Yang tamu utama pasti yang dibawakan oleh Papa Carlo kita tercinta ke Sulawesi Utara. Itu kan yang menghibur. Yang, maksudnya menghibur. Yang diundang sebagai tamu kehormatan. Oh, yang diundang sebagai tamu kehormatan. Sebenarnya kita coba mengundang yang pertama Mas Gibran toh, karena kan Mas Gibran ya gaul lah. Kalau mau panggil pesta rakyat masih dapat ya. Dan masih muda lah, toh. Oke. Masih cocok, iya. Semoga Mas Gibran bisa hadir, tapi memang nggak janji juga. Kita berusaha untuk undang, cuma kan di tengah kesibukan dan persiapan pelantikan toh, dan serah terima jabatan juga dia di Solo. Jadi pertama itu, baru kita mau undang Pak Elly Lasut sebagai apa, founder HBL Foundation. Oh, founder. Salah satu founder dan juga pelindungnya HBL Foundation. Kita pe support system, support finansial. Support samua, ya? Support samua. Jadi itu mesti undang. Jadi begitu. Dan Papa Carlo, atau Papa Carlo. Pasti. Nah, dan itu noh, yang tamu kehormatan. Ada tuh yang influencer depe nama Renali Gilbert itu, dang. Siapa itu? Siapa itu eh, kalau nggak salah? Itang-itang itu, itu kan, ya. Aduh, kita so nda mau tajawab kalau kita semua tak salah. Kita bisa bilang semua senang dan torang pe pesta rakyat. Jadi mencegah hal-hal yang torang tidak inginkan, toh. Oke, bagaimana dengan kalau kita baca komen toh? Kita kan di kubu netral nih, Bu. Iya, kubu netral, silakan. Nah, kita kalau baca komen setiap kali Ibu Hillary posting, dorang ada mungkin dari kubu lain yang komen kayak playing victim lah, selalu merasa jadi korban lah, segala macam lah. Itu Ibu pe tanggapan bagaimana? Kalau kita, kita heran kiapa dorang merasa tuh penjelasan yang torang berikan itu termasuk kategori victim. Itu yang kita, yang mana yang bagian kita jadi victim di sini? Karena kita rasa torang nda sering, nda jarang juga jadi victim sih. Torang malah ketika torang menyampaikan itu, ada kubu yang terlihat jadi depe villain atau jadi depe penjahat. Akhirnya terpaksa mesti ada depe victim toh. Iya. Berarti mesti ada korban karena dapa lia kubu, ada kubu yang dapa lia penjahat. Contoh baru-baru ini toh, Po. Ada viral dang di Talaud dang. Dorang da bilang ada nakes, kata ada ba apa? Ada ba Nah, demo. Itu yang kita nda mengerti. Yang selalu dorang jaga bilang itu nakes, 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 nakes. Apa sih itu depe duduk permasalahannya itu apa? Depe duduk permasalahan. Opo pernah lia nda kita bademo di kantor gubernur? Pernah nda kita upload? Opo pernah lia nda? Belum pernah lia. Kita pribadi da bademo di kantor gubernur karena waktu itu anggaran dari provinsi ke Talaud tatahang so talalu lama. Dan akhirnya gaji nakes tatahang lama, nda bisa tabayar. Nah, nakes-nakes lah ada yang bademo di Talaud, Po. Oke. Akhirnya setelah itu berjalan, sampe kita kelar bademo, nda berapa hari kemudian langsung keluar tuh anggaran. Sudah tabayar samua, so beres toh? Sudah, ini so beres? So beres, jadi so beres, so aman, nda ada apa-apa. Oke. Beres. Beberapa bulan kemudian ada mutasi. Mutasi, nakes-nakes termasuk di dalamnya. Kong ada satu nakes yang tapindah di paramedis, firefighter paramedics. Kalau di US dia bilang firefighter paramedics toh. Kalau di Talaud dan di seluruh Indonesia ini, depe dinas pe nama Satpol PP dan Damkar. Kong dorang muncul di berita di mana-mana. Ada nakes tapindah jadi Satpol PP, nga bayangkan itu. Masa orang mau bilang nakes mau tapindah jadi Satpol PP. Padahal itu depe nama firefighter paramedics. Jadi ada paramedis di samua damkar. Kalau orang sementara rumah kebakaran, kalau ada pertolongan pertama, Tim mereka medisnya mesti dengan ada. air. Iya, nda mungkin toh, betul, betul. Jadi itu yang heboh-heboh selama ini, Po. Nah, dari contoh cerita itu, yang victim sapa ini sebenarnya? Kalau teman tanya balik. Ya, yang victim, nah coba kita tanya ulang dulu jo di komen. Coba. Yang victim yang mana, toh? Victim yang mana? Karena bukan torang yang ada beking. Dan begini, Po, kalau jadi misalnya kita nakes toh, jadi kalau kita abis bademo, kita so mesti yakin kita nimbole tapindah sesuai kebutuhan masyarakat dang. Kong nanti tapi apa mau ada buka fasilitas kesehatan baru misalnya di Miangas sana toh, so mo ada bulan depan. Kalau nanti saya pindah, dong bilangnya karena ada bademo dang. Begitu. Karena so tapindah di Miangas, di pelosok. Iyo, padahal, padahal kalau nyanda ada nakes di Miangas, masyarakat mo bamarah ulang pa torang karena berarti ngoni pe fasilitas kesehatan nda memadai. Masa nda ada nakes di sana? Iya betul sih, mesti ada nakes di sana. Iyo, kalau begitu misalnya, torang mo nimbole jabatan mutasi, samua mo suka di ibu kota, samua bademo jo, toh? Supaya abis samua bademo, so nda ada yang bisa tapindah karena abis bademo. Jadi karena efek domino ini, karena doi belum cair, Karena doi nakes belum cair. Belum terima doi, Iyo, dorang sambung-sambungkan. Ibu demo. Kita bademo, so dapat tuh doi, so nda ada masalah apa-apa. Abis. Dan ada di segmen dan momen yang berbeda. Dorang kepala dinas, sekda, dan lain-lain beking mutasi, no, biasa. Beking mutasi, itu pun dia ta pinda masih di dalam kota, ibu kota, cuma beda kantor, beda 100 meter dari depe kantor. Sama-sama jadi nakes. Jadi ini sesuai kebutuhan masyarakat dang, Po. Masa katu kalau ada kebakaran di Talaud, kong cuma tu, misalnya cuma Cuma yang tukang damkar, se pati api, mar yang mau kasih Kong mau selamatkan? medis segala macam itu yang sesak Nggak ada. napas nyanda. Betul. Ada. Mesti ada. Masa tong mau siram air dong. Kan mungkin, betul. Masa orang falao kong bangong. Kong bangong. Bangong, ana? Nah, itu. Kan mesti ada yang apa, tensi, oksigen, segala macam. Makanya, kong dorang bilang kata itu jadi Pol PP, cuma karena depe dinas sama. Nanti boleh, Po, nge-google dinas Satpol PP dan Damkar. Di seluruh Indonesia sama. Depe judul di Inggris bagus loh, kalau bahasa Inggris apa di Amerika? Firefighter, paramedics. Asik. Firefighter, paramedic. Mar memang itu. Jadi, kong sekarang kalau tanya bale, yang victim siapa, Po? Kita lebih bingung. Apalagi di komentar, kalau kita lihat di akun-akun berita memang banyak. Karena kan akun berita kan itu kan semua tempat orang berkumpul. Betul. Mau dari yang setuju dan nggak setuju, ya, dorang kan tu sebagai negara demokrasi bebas-bebas kan tu berkomen. Cuma kan tu ada beberapa yang so menyerang pribadi, fisik, apa segala macam. Dan, Po, karena memang dorang terbiasa deng politisi yang diam, dang. Yang nyanda mau menjelaskan, dang. Jadi dong harap ketika dorang mungkin berharap, dang, layaknya politisi senior-senior lain, mau dihina, mau difitnah, mau di apa, bagusnya tu politisi badiam. Kita ni boleh balas begitu toh. Tapi ketika kita menjelaskan, kan akhirnya tabongkar semua dong pe permainan politik ini toh. Setelah kita bongkar, ya jadinya seakan-akan sekarang dong mau counter yang apa leh? Cuma boleh bilang kita playing victim. Ya, mungkin ketika ada akun berita posting tentang ibu, dong bilang, "Oh, ngoni pro pa ibu." Mungkin kita ini, kita bikin video, paling dong bilang, "Oh, nggak ada apa, Ya, kasihan itu leh. Kita batamang dengan semua. So nimbole batamang zaman sekarang. Masa so nimbole batamang? Wali Kota Bitung, kita ja pangge Papa Akang. Betul. Gubernur sekarang, Pak Oli, kita ja pangge Papa Ani. Enggak, nah, tapi tamang. Setuju. Jadi kita batamang deng semua. Ketika ngoni bilang, "Kiapa Opo posting tentang, misalnya pesta rakyat yang Hillary yang da bareng-bareng. Bikin ini?" Karena kita juga diundang. Karena kita diundang, Hillary batamang deng kita. Dan masa kita mesti jelaskan lagi ini? Kan nyanda perlu kita mau jelaskan, toh? Berat sekali jadi ngana, Po. Berat sekali. Kadangkala ketika torang menjelaskan lebih detail, orang-orang bilang baper lah, segala macam. Iya, toh? Sekarang, Bu, program-program apa yang satu periode pertama ini, di periode pertama ini yang sudah Ibu merasa sukses kita bikin? Sukses ta rasa laporan online sih. Laporan online. Laporan online yang tiap hari ke masyarakat itu? Iya. Jadi masyarakat sekarang mau balapor di IG di mana. Sekarang, Po, bayangkan kong, masa sampai dia pe laki bahugel, dia lapor pa kita. Tapi maksud lapor polisi dulu. Jangan sampai kita kasih yang mau selamatkan bagaimana dari pelakor. Tapi polisi dulu baru kita. Tapi memang kalau bahugel itu ada di undang-undang? Ada, ada, pasti ada. Semua namanya perzinahan toh. Jadi kalau namanya so menikah, kong melakukan hubungan atau terbukti melakukan hal-hal yang berbau perzinahan, ya pasti ada depe pasal. Nah, depe jalur yang mesti ngoni tempuh, pertama lapor polisi dulu. Kalau so ada laporan, nah, baru ngoni lapor pa Ibu Hillary. Jangan ngoni lapor semua pa dia, kong ngoni pe mau dia dari awal sampai akhir, mesti dia yang urus. Ngoni Nggak apa-apa sih sebenarnya tu. Dorang kadang tako, dang. Kadang tako, dong ndak mangarti tu mau bilang apa ini pa polisi, toh? Kong pa polisi tatawa akang karena salah bicara, itu kan ada yang ketakutan masyarakat di bawah, dang, yang kadang ada yang dari kampung, dari mana yang nyanda biasa deng urusan-urusan persidangan, urusan politik-politik hukum begitu, toh. Jadi ya kalau dong balapor apa-apa, ndak apa-apa sih balapor pa torang dulu, nanti torang dampingi ke kantor. Oke, jadi Ibu ada tim yang mendampingi masyarakat dalam, kalau dorang alami masalah, mendampingi dalam bidang hukum. Ya betul, masalah hukum. Betul. Kalau kita sih, Po, nyanda, kita cuma berharap sih kita dapat tamang-tamang, dang, yang apa ya, yang boleh mengerti, dang, bahwa kadang batamang deng kita itu no, Po. Orang ya batamang deng kita seakan-akan dong anggap so jadi politisi, ta. Nyanda juga. Dong anggap so, aduh, so berpihak pa satu. Rupa Opo bikin video ini toh, kita mesti jelaskan, dang. Jadi kadang Iya, masa kita mesti jelaskan karena kita batamang, salah-salah, kong batamang. Itu, masa orang mau bikin pesta ba undang so nimbole. Jadi, itu berat. Nah, ini pesta rakyat kong rame-rame, torang samua le sama-sama Nah, yang rakyat sekarang. Boleh datang ke pesta rakyat yang Hillary mau bikin ini cuma yang bapilih pa Hillary? Sebenarnya pesta rakyat ini kita buat karena dorongan dari pemilih pa kita. Tapi kalau siapapun yang merasa rakyat yang mau datang ya boleh-boleh aja, toh. Iya, Walaupun, dang, yang mengusulkan kan tu ta pe pemilih dan pendukung. Jadi wajar kalau kita bilang ini kita persembahkan for dorang. Atau di pintu masuk mau tanya, da pilih? Oh, nyanda lah. Keluar. Karena setelah so tapilih itu semua punya toh. Jadi semua boleh, setelah mau tanya, da pilih? Demi apa? Demi apa? Boleh basumpah? Karena banyak yang torang bantu dulu pas periode pertama itu program balapor itu dang. Dorang mengaku ta nda pilih pa Ibu dulu, mar serta kita balapor ternyata cuma Ibu yang mau tangani, ya sudah no. Torang akan dukung pa Ibu. Jadi selama ini tong so bantu yang nda bapilih pa torang lah itu. Oke. Masa katu berarti tu korban KDRT, ada yang korban kekerasan seksual, semua ta pe pemilih dang. Nah, sih katu, memang katu laporan ya masyarakat kalau ada masalah, ya mungkin ibu mau tanya, dia pilih pa kita. Iyo, nda mungkin. Jadi Walaupun ini urus sendiri kan, eh? Biar di rumah ada bendera partai lain misalnya, ada dia bilang dia pendukung siapa, tetap tong dukung. Itulah dia, makanya. Jadi kalau ngoni mau datang ke acara pa Hillary, ya datang. Cuma kalau ngoni katanya nda bapilih, ya pakai otak. Ngoni babuli, ngoni babuli, ngoni datang ya. Ngoni oh, ngoni. Nah, siapa tahu abis itu dorang jadi badukung tuh. Iya betul, nggak apa-apa sih memang, iya betul. Dorang sebenarnya nggak perlu badukung, nggak perlu bafitnah juga so bagus kalau zaman sekarang. Fitnah apa yang memang menurut ngana itu kayak terlalu kejam? Doh, banyak sekali sih, Po. Ngana kan ini, Hil, muda sekali nih jadi DPR tuh, DPR termuda tuh ini waktu yang kemarin. Nah, dengan apa yang ngana rasa sudah lebih itu ini? Urusan-urusan keluarga dong, Po, yang kayak, ya kayak ta pe suami tentara karena dia Kopassus, oh berarti begini begitu toh. Oke, itu kan so di luar konteks. So di luar konteks dang. Jadi seakan-akan torang so jadi sama deng so bahan gunjingan yang so terlalu pedih aja no begitu toh. Orang sedangkan ta pe suami melakukan semua tugas yang berat-berat itu yang ngoni anggap sebagai tindakan-tindakan yang kontroversial atau tercela begitu. Itu kan itu untuk melindungi negara begitu dang. Namanya tu tentara, train to kill toh begitu. Iya, betul, train to kill memang. Mau kecuali orang salah. Masa dia train to Busan? Iya, train to Busan. Di zombie dong. Pedih no for torang dan ta pe papa le, kita pe kaweng, Po, bayangkan kita pe acara kaweng. Ada gosip lagi, apa lagi? Gosip, banyak gosip. Jadi apa, orang-orang yang dulu deng torang, sekarang so pindah ke sebelah, cari-cari alasan bilang, oh itu kaweng lah, doi da ambil dari mana, terus itu kaweng kata, apa namanya, ada yang nya bayar, bayangkan. Ta pe kira cuma kaweng-kaweng di lorong ya ada gosip. Ibu pejabat, ibu dewan, nda ada gosip le. Sampai depe event organizer dang, torang pe EO yang so tahu depe cerita itu sampai geleng-geleng kepala no kadang, gila, Bu, sabar ya. Karena ada orang-orang yang pa ta pe acara kaweng mau suka ambil keuntungan, tapi ta pe event organizer ini lindungi pa kita dang. Oke. Jadi dia lindungi pa kita, dia bilang, ih ini sudah, ini sudah, ini sudah, ini sudah. Jadi jangan saya bikin begitu. Nah, karena dari awal dorang nda mau, ada orang-orang torang pe pendukung dulu yang nda mau torang pakai event organizer, Po. Akhirnya dorang cerita di mana-mana seakan-akan ada masalah ini, masalah itu. Oh ya, sampai segitunya? Bayangkan, itu kan acara kaweng, Po, acara sakral. Baru dorang tuduh-tuduh ta pe mama pe kubur lah kata. Hah? Sampai di situ? Iyo, ta pe mama pe kubur itu kata, apa, ada masalah ini, masalah itu. Bayangkan, Po, torang kalau namanya kubur orang tua, toh nggak mungkin toh torang mau aneh-aneh dang. Gitu, jadi nya bayar kata pa depe apa, pa yang babeking. Itu no, itu hal yang sakit hati. Ya, nggak bayar ta pe ajus pe kubur memang karena saudara yang beking. Oh, tetap bilang, mama ade ini ya, jangan sudah bayar, eh, makang jo. Itu. Jadi sampai di situ ya? Iya, jadi itu hal-hal pedih dang, Po, yang kita, gila, masa torang beking kubur kong nya mau bayar. Itu hal yang aneh sekali. Jadi kita akhirnya simpang bon, nota. Jadi apapun sekarang, Po, mau beli, depe bon, depe nota, ta foto, simpang Foto nota semua. Jadi kalau di hari depan nanti dorang mau bikin depe isu, eits, ada. Bon, ada nota. Masa? Iya. Sedetail itu nggak sampai sekarang? Itu kita sampai sekarang. Kita so Dorang cari, eh? Jadi kita lebih bagus sekarang babayar sekarang transfer. Karena ada bukti toh, jadi kayak apa, kita jangan cash, langsung cash begitu kan, dong. Betul. Karena aduh, itu no, Po, kepedihan di dunia politik, heran. Orang kok cuma mau apa so sebenarnya? Iya sih, betul. Kita kan ada lia ini, Hil, mengenai postingan Hil, kumpul-kumpul KTP, apa itu? Oh. Jadi kita rupanya zaman Ahok dulu. Iyo. Nah, kita kan ingat ya, ini kan kita yang tahu, kita nyanda update tentang politik, kita nda update tentang segala macam berita-berita, yang kita update ya tentang kita pe konten, kita pe bidang, nah. Iya, betul. Nah, kalau kita lihat nga pe postingan kumpul KTP itu, maksudnya Jadi begini, torang survei beberapa kali dan torang pe survei cukup di atas, dan nda semua senang soal hasil itu toh, namanya juga politik. Oh, kalau kita ta pe lawan ngana, Hil, kalau ngana di atas kita nya senang. Iya no, makanya. Kan pasti aku dong. Kutetukan kamu. Ya pastilah. Kong? Ada hal-hal yang dorang beking, yang torang so dengar secara internal toh. Torang kan bukan orang bodok dan bukan orang yang ada jaringan. Torang kan ada torang pe mini-mini intel ini dalam partai toh. Ya, ya. Yang se tahu, oh, di sebelah so kabar bagini, di sana so ada bagini, dan itu bukan informasi abal-abal begitu dang. Jadi karena torang so tahu apa yang dorang mau beking dan terbukti kan, dari waktu ke waktu dorang ada yang bilang, oh, tenang, torang pe bos paling kaya satu Indonesia, torang mau beli samua tu partai supaya Pak Ila so ta pe papa dang nya tabacalon. Sedangkan torang pe survei tinggi, jadi dorang kurang sekarang bajalang di mana-mana, bukan se bajalang dong pe program, malah se bajalang informasi bahwa tenang jo, kekuasaan akan tetap pa torang atau kekuasaan torang akan pegang karena Elly Lasut itu biar depe survei paling tinggi, dia nya akan tamaju. Oke. Jadi dong merasa nang Tidak akan power diusung. Masyarakat, iyo, power rakyat itu nda ada arti kalau nda ada parpol. Jadi kita cuma kadang kita emosi lah dengan hal-hal begitu, kita rasa ngoni belum lia aja, masih kita aja da bajalang kemarin itu nda pake berbagai-berbagai doi money politik, Po. Yang ada tuh tapi kita mau turun Cuma di sosmed toh, Cuma berbagai di sosmed, cuma lakukan ta pe tugas. Apa, kita bantu masyarakat yang kena kasus atau kena masalah. Cuma itu ta da beking, dan ternyata masyarakat so nyanda rupa dulu-dulu sekali yang semua mesti, masyarakat tuh sudah nda bodok dah. Dorang boleh lia. Nah, itu yang torang da beking. Beking sekarang. Torang bikin sekarang, torang membuktikan bahwa nya cuma parpol yang, nda cuma karena partai seseorang pemimpin itu boleh dang. Ya, boleh juga secara jalur independen. Jalur independen boleh, tapi kalaupun ada partai yang mendukung ya bagus. Tapi kalau semua partai ternyata dengan gampang boleh diambil oleh dorang, oleh pihak lawan, ya sudah, torang bisa lewat masyarakat aja. Karena akhirnya torang nggak berutang budi ke partai, nggak berutang budi ke petinggi-petinggi, tapi torang lebih enak karena torang berutang budi ke masyarakat, rupa kita kemarin. Jadi kita rasa yang kita mau balas budi akang cuma masyarakat begitu. Gitu, Po. Nah, rencana ke depan nih, kalau ini kan sudah fix lagi dua periode kan? Rencana ke depan apa ini? Ta mo ini beban. Apa? Sih, Po. Yang so gemas dan kayak, kita musti beking ini. Yang beban itu pa kita. Kita kan awalnya di Komisi 3 toh. Itu, tapi urusan yang Urus-urus apa itu? Komisi 3? Polisi, hukum, HAM. Oh. Toh. Oke, oke. Tapi bagian sekali lah urusan kasus-kasus toh, nggak tahu. Di beberapa waktu setelahnya karena urusan Natuna dan waktu apa itu awalnya kalau nggak salah. Dan kita dipindahkan ke urusan pertahanan, TNI. Oke. Sedangkan kan sebenarnya kita nda ada bidang di situ. Cuma ya tiba-tiba tasambung malah takawin TNI terakhir. Kita akhirnya jadi nda terlalu kuat ta pe power kemarin for mau bantu di masyarakat kecil-kecil yang baku lawan deng orang-orang besar dang. Iya, iya, iya. Ada tu tambang-tambang, tambang-tambang yang masyarakat so tolak manta-manta. Kita mau suka sekarang kita ada di Komisi 3 no, Po, ulang for mo bantu pa dorang dang. Karena kalau kita rupa begini sekarang, ta ja bajalang tanpa jabatan, nda semua ta boleh dapa bantu. Iya betul, nda semua. Kalau dorang nggak dulu kan, tako, iya, dong. Betul. Kalo ta so tapilih, kalo ta so dilantik, aduh, ngoni tunggu jo tu ja bikin-bikin lama tu kasus kemarin. Oh, mau tembus di dunia mana ngoni? Berarti, betul, so gatal ini. So gatal sekali. Kayak, ada tu masyarakat so bola-bale, so pigi, so jelas-jelas jadi korban, abis dapa pukul. Oh ya? Dia so dianiaya, cuma karena dia kenal petinggi si A, si B, si C, de pe orang aman sampai hari ini. Ada. Ada, kita sampai pigi pa di Polres waktu itu, kita tegaskan, kita kejar dang terus. Tapi karena kita belum ada jabatan toh, Po. Betul. Mar tunggu-tunggu jo ngoni. Kalau dulu kan waktu ada jabatan, ini kan gampang-gampang. Iya, memang gampang. Untuk akses ke, ke sana. Misalnya kepolisian, ke ini, ke ini, ke ini. Jadi sekarang orang cuma karena dia, apa, kenal petinggi atau apa, jadi dang ngana boleh seenaknya begitu dang. Ya, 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 ya. Torang aja maksudnya torang tako-tako dang dengan torang pe jabatan, torang tako-tako mo berlaku seperti itu. Toh. Jangan sampai torang jadi begitu. Nah, sekarang kita pe mimpi, kita pe jadi tu yang ja beking lama kasus, tu nya mo angka tu masyarakat pe telfon so ulang-ulang da follow up tu kasus, tu samua dorang yang biking-biking susah pa torang dan ni masyarakat kecil yang da balapor, ta mo tampias samua. Cuma itu jo ta pe harapan. Abis Sadiki le, tunggu-tunggu ngoni, begitu sekali ngoni, ngoni kira torang nya ada jabatan. Bayar bayar ta rupa gila rupa dulu, ta langsung se viral-viral langsung toh. Oh, kalau sekarang Ibu, Kalau sekarang filter dulu. Kita filter, jangan semua yang, kita musti cek dulu sampai kedalaman de pe kasus. Oke. Survei dulu betul atau nyanda, jang sampai ada yang tersalah toh, jang sampai ada blunder dang. Jadi torang cek dulu. Baru posting. Baru posting. Oke. Terlalu banyak dendam tuh kita ini. Terlalu banyak dendam. Orang aja, pandang enteng dorang kalau torang. Betul. Pandang enteng dorang. Pandang enteng dorang kalau lagi, torang lagi bukan sapa-sapa dang toh. Dapa rasa memang, so dong pe Pandang enteng. Gila, kita aja yang so, torang aja misalnya ada follower yang boleh bikin viral kasus atau apa, kadang dorang merasa dong pandang enteng dang. Karena yang torang tolong ini urusan masyarakat kecil toh. Iya, betul. Bagi, torang aja dapa beking begini, kita aja mantan anggota DPR RI misalnya waktu itu, da urus pa dorang pa masyarakat ini, dorang beking begini, se batunggu pa, aduh, nggak musti tahu, Po. Kita da pi antar balapor di Polres, dong bentak-bentak pa kita, dong nintau kita sapa. Di Polres, di Polres. Ada Polres, satu Polres pokoknya. Oke, salah satu Polres. Nanti kita kalau ta so tapilih ulang baru ta bongkar. De pe orang ini nintau kita sapa. Jadi Ibu datang nih. Datang. Duduk, lapor. Lapor. Masalah. Lapor lewat jalur biasa. Oke, jalur normal lah. Jalur normal, dampingi pa korban. Oke. Aduh, terus? Kong dia nda tanya ta pe nama sapa. Langsung dia veto. Dia veto. Dia bilang, gila, ini berarti Dia bilang gimana? Ibu siapa di sini? Ibu melapor apa? Pak, saya mau melapor. Ini saya tahu pasal-pasalnya ini, ini, ini. Saya mau dampingin adik saya ini untuk melapor karena saya lebih paham. Jadi saya mendampingi sebagai semacam konsultan hukum lah. Saya bawa pengacara saya juga, tapi saya duduk di sini untuk mendampingi biar kasih support moral ke dia. Oke. Loh, kenapa Ibu mau lapor-lapor? Ada apa? Ini lapor siapa? Coba mana saya lihat. Dia bentak-bentak, Po, pa kita deng tu anak kacili yang da sementara jadi korban. Aduh. Dia nintau. Dia nintau. Kong terakhir ta so mau pulang po. So mau pulang dia so abis feto-feto, dia abis se pindah ke sana kamari, dari jam 5 sore sampai jam 8 malam kita di situ. Terus dia cuma putar-putar situ-situ terus. Putar-putar karena depe yang terlapor ini masih ada kenalan orang-orang dorang juga dang. Oke. No se putar-putar terus pa kita po. Ta so mau pulang terakhir kong nanya, kong ibu sapa dang so sebenarnya? Kiapa ibu di sini so torang so user-user ibu terlalu we itu dang. Kita mantan Komisi 3, Pak, makanya kita lebih mengerti, ta bilang. Jadi kita dampingi, Pak. Mantan Komisi 3, Komisi 3 di mana? DPR RI. Sapa so ibu pe nama? Hillary Lasut. Oh Bu, dulu kita ajudan pa Bapak. Iya tuh. Langsung dia bawa tapi apa-apa. Oh tunggu ngoni, ta nda mau se maaf ngoni bikin begitu. Baru akhirnya dia, bayangkan po, baru akhirnya dia ambil tu surat laporan. Oh ya? Baru dia proses. Kalau nyanda dia cuma abis torang balapor mungkin nda mau proses tu itu. Jadi waktu kita tapi mimpi po, tapi jadi. Aduh, tuh Langsung, ya? Ambur-ambur pada orang yang jahat kayak gitu. Ya terakhir jo Bu, pesan for masyarakat yang mau ke pesta rakyat. Dari manapun ngoni, guys. Biar kemarin ada babuli. Datang jo, say, nda apa-apa nah tuh. Datang coba dada-dada dang. Ada, ada. Ya, nda apa-apa. Semua masyarakat Sulut yang mau suka join baku dapat deng kita. Terus sudah juga baku dapat deng kita deng Opo jo dang. Opo mau datang pesta rakyat, mau lia pa Wisnu Santika, Richard Jersey, Dirli, Gio Lelaki, Om Boots. Ada Dirli? Ada. Wah, Dirli, Mama. Lagi torang kembangkan, semoga Dirli setuju, tapi kita selalu kontak Dirli dan saudara. Oh, progres. Harusnya ini kalau yang bangun ini Dirli pe saudara-saudara bilang, bangun Dirli pe papa akang itu eh. Terima ini dari orang Hillary ada bahubungi bilang ya. Jadi Papa Carlo le datang pasti. Papa Carlo pasti toh, kan Papa Carlo kan mau bawa torang pe. Oh, Wisnu. Aduh, kasiang. Sekedar masyarakat semua musti tahu bahwa Papa Carlo pe bawa pa Wisnu ke Manado salah satu rekor karena Wisnu belum pernah tampil gratis di seluruh dunia. Oh iya, belum pernah. Belum pernah Wisnu tampil gratis, cuma di Manado, guys. Belum pernah. Cuma di Manado. Wisnu selalu, ngoni nonton Wisnu selalu bayar itu kok. Selalu bayar ya. Depe manajemen aja bilang, "Hah? Gratis?" Gratis. Cuma Papa Carlo yang boleh datang bawa kong gratis. Dia bilang itu gila sekali dan masyarakat torang boleh kasih kesempatan selain lia di YouTube boleh lia langsung. Pokoknya intinya lah torang berpesta lah, lupakan semua tu panas-panas politik itu, sudah lupakan jo. Torang cuma, ini kan namanya pesta rakyat. Jadi for semua kan tuh, no? Betul. Nyanda menutup kemungkinan sapa kek mau datang, mau yang membenci pa Hillary kek, mau yang sayang pa Hillary, datang. Yang penting jangan bakacau di acara. Yang penting jangan bakacau. Kalau bakacau ya so kriminal, habis ngana, se viral. Oh, tapi kamera banyak sekali tuh bawa. Habis ngana. Torang harap tu masyarakat semua datang rame-rame, tapi kan tu dengan sopan toh. Ya. Jaga keamanan, ketenangan semua, no? Oke. Pesan untuk masyarakat Sulawesi Utara, Bu, terakhir ya. So dekat-dekat pemilu, pilkada, maaf, so dekat-dekat pilkada, pilgub khususnya. Pilgub. Oh ya betul, pilgub. Pilgub. Bulan apa ya? November. November, betul. Hati-hati, so mo lebih banyak berita-berita aneh-aneh di luar sana, so mo banyak sekali serangan-serangan sana sini. So wanti-wanti ini dari sekarang. Baik kepada torang maupun kepada pihak lain. Jadi, so mo mulai baku serang ini, jangan semua langsung makang manta-manta, teman-teman, karena itu sangat menyesatkan. Hati-hati. Iya. Jangan sampai orang-orang yang berniat baik mau bantu masyarakat Sulut, toh, malah cuma karena fitnah-fitnah akhirnya, atau karena money politik dan lain-lain, akhirnya kalah deng pa tu yang baru ja muncul dekat-dekat pilkada deng pilgub. Ya. Ada orang-orang yang depe nama timbul tenggelam po, ja datang ke masyarakat dekat pilkada, dekat pemilu, dekat pilcaleg. Setelah itu masyarakat mau cari, hilang dia. Hilang di mana. Semua. Rupanya, Bu. Banyak sekali. Kalau pa, kalau Hillary kita cari ada terus. Jadi, ada di story toh, ada di story. Ada terus, ada ini. Jadi hati-hati, semoga masyarakat boleh berpolitik, berpesta politik nanti juga di pilgub dan di pilkada kabupaten kota itu dengan hati yang penuh sukacita, nggak usah baku-baku cungkel, torang baku-baku tongka. Oke? Asik deh. Oke, terima kasih Bu Hillary sudah Thank you. meluangkan waktu di podcast kali ini, bukan podcast kali ini, cuma Bakar Lota kali ini. Bakar Lota. Nanti torang baku dapa ulang di video-video berikutnya. See you, dadah. Dadah, semoga baku dapa ulang kita pe anak so lahir dan boleh se kenal lagi. Amin, haleluya, amin. Dadah, amin.